Thib no yom, thib no kuv los qhia nej mus tus website hauv DV lottery no, dvlottery.state.gov. Nej mus tus website ces nej mus xab mav rau hauv no, raws li kuv a thib npais ntawm qhov kuv video na. Nej mus xab mav ces mus rau tus website no ces mam li mus nyem rau qhov puag hauv qab no, qhov ntsuab ntsuab no. Yog tias leej twg paub phas xas As kiv thiab ces saib instruction no los yog tias vib thim rau koj cov form no na. Ho qhov thib ob ces yog koj daim duab zoo li cas thiaj li phaj li cas na. Ces koj mus qhov ntsuab ntsuab ntawm no. Ces thaum koj mus qhov ntsuab ntsuab no ces nws tawm ib qho ntawv li no los rau koj ntaus, ces koj ntaus raws li nws tawm los na. Ces mus submit. Ces nws tawm los li no lawm ces koj ntaus npe rau hauv thiab no na yom. Ntaus zoo li yam yus xab mav email li kuv hais xwb mas ces nej ntaus tus yam tias rau no yog xuv rau lub xeem rau, rau nej lub npe rau no xav. Ok. Ces nej rau lub xeem, lub xeem tas, nej saib rau daim passport rau lub xeem tas ces nej rau npe rau tas ces nej rau, no yog lub npe nrab na yom, middle name no ces npe nrab, yog nej tsis muaj no ces nej tiv rau qhov no. Ces los rau qhov no ces nej tiv ib qho tias seb koj yog poj niam los txiv neej ces koj tiv rau na. Hauv qab no ces yog birthday ces koj lub hnub nyoog yog lub hli twg, tus yam tias koj rau hnub nyoog rau na yom. Thib kaum, lub hli kaum hli thib ib vom 1988 vom, tus yam na yom. Ces city where you born no ces lub nroog uas koj yug na yom, ces koj rau xws li tias koj yug nyob pem Xeev Khuam os no ces koj kuj rau li ntawd rau, los yog Vias Cas los los yog qhov twg ces koj rau rau. Yog koj tsis paub koj qhov chaw yug ces koj tiv rau qhov no na. Country where you were born no ces lub teb chaws, no ces lub teb chaws koj yug na yom, ces koj rau xws li hauv Nplog teb koj rau Laos rau ces kuv lub xov tooj no pom tsis tshua tseeb ne, nej puas pom tseeb? Nej pom tseeb ces nej saib no, yog tsis pom tseeb ces qhia kuv ua es kuv mam record dua na. Qhov hauv qab no ces yog koj cia li tiv yes xwb mas, vim tias nws tias koj puas yug rau lub teb chaws lawv tsis a nub nyaj xab mav na yom. Koj mus nyem qhov xiav xiav no, yog koj paub phas xas As kiv ces koj nyem qhov xiav xiav no, yog koj tsis paub no ces kuv qhia me ntsis tias koj cia li tiv yes xwb mas. Ces mus hauv qab no ces yog rau passport, koj daim passport ces koj rau daim li koj daim passport, xws li tias yog koj muaj koj lub npe raws passport li no xav yom. No lub xeem ces no lub npe, ces lub npe lub nrab tsis muaj. Ib txhia passport mas nws tsis muaj lub xeem los lub npe na, cia li ua tib tug npe xwb na yom. Ces koj sau rau qhov no ces koj tiv rau qhov no ces muaj tib qho npe rau ib hoob xwb na. Ib co passport nws zoo ntawd. Ces no passport number ces koj rau li cas koj tus passport number rau. No kuv sau tus yam xwb os. Ces mus rau koj daim passport yuav tas hnub nyoog pes tsawg no ces koj rau rau hauv, xws li tias lub 12 hlis vas thib ib vom, 2025 vom li no na. Ces los rau no ces country authority no ces yog lub teb chaws uas ua passport rau koj, ces koj lwaj rau na. Hauv qab no ces yog qhov no ces nws tias koj passport exemption no mas koj tias yog koj tsis muaj passport. Koj tsis muaj passport no mas yog vim li cas? Yog vim tias koj tsis yog xam xaj vov los yog koj lub teb chaws tsis kam ua rau koj vov los yog tias vim li cas koj ho tsis ua passport ces koj tsum tiv rau no. Los yog tias tam sim no es nws sai sai es twb yuav pib lawm ces koj tiv passport, tiv ua ntej rau, ces lwm hnub ces nws mam li sau tias unable to obtain a passport ne, koj tiv rau qhov no, ces koj tias koj ua passport tsis tau laib na xav. Qhov no ces qhov thib yim no ces nws sau tias koj daim duab, nws tib pais koj daim duab no yuav zoo li cas li no na. Koj daim duab tsum muaj hnub nyoog li txhob thaij ntev los, nws yog rau lub hli no ces nws tsis aus. Koj mus saib photo example no, ces yog daim duab lawv thaij li cas ces los qab no ces koj mam los xaiv koj daim duab. Koj daim duab yog daim duab li daim duab tiv npas daim phwb xim khaus na, yog koj cov duab koj twb thaij mus xam phaj Meskas no, ces koj lwaj nyob koj lub computer ces koj nyem qhov no ces koj lwaj los rau xwb na, koj daim duab nyob qhov twg na. Ok, ces qhov qab no ces mailing address ces yog koj qhov chaw nyob ces koj rau qhov chaw nyob xws li koj rau qhov thib ib qhov no na, npab dab tsi ces koj mam ntaus npab dab tsi, npab mws dab tsi, lub city dab tsi, lub mws dab tsi na, city town no. Qhov no ces koj rau, no twb yog lub city lub town lawm ces lub nroog koj nyob lawm ces qhov no tso lub teb chaws los tau na. Ces qhov no ces yog zip code, koj peb teb chaws tsis muaj zip code ces koj cia li no mas. Tej zaum nws muaj tiam sis mas tej lub teb chaws nws yus tsis paub na ces cia li no rau xwb. Country no ces koj lub teb chaws tam sim no koj nyob yog lub teb chaws twg ces koj lwaj rau xws li lwaj teb chaws Nplog. Qhov thib 10 no ces country where you live today no ces yog lub teb chaws koj nyob tam sim no yog lub teb chaws dab tsi, koj lwaj rau. No koj tus npawb xov tooj ces koj ntaus rau koj tus npawb xov tooj ces phwj hais tias lwm hnub lawv tiv tauj rau koj. Ces koj yuav tsum ntaus 856 na, lab yog lab ham Nplog ces 20, los yog koj tus npawb taab tub ces koj tsum ntaus 30 ces tau rau koj tus lej no xav yom. No yog email, chaw nyob email, yog koj muaj email koj ntaus rau, yog koj tsis muaj email no ces kom koj tus phooj ywg muab nws ib tug email los rau koj ntaus, es kom lawv xa ntawv xa dab tsi los qhia koj los thiaj yooj yim na. What is the highest level of education no. Qhov no yog qhov tias koj kawm tiav qib tsi yam, yog xws li high school ces qhov no, qhov no primary school only, pab thoos uas, qhov no ces high school, koj cov high school yam tiam sis mas ib qho yog koj tsis muaj npais pab kaj lawm, ho ib qho ces koj tseem muaj npais pab kaj no na. Vocational school ces yog koj muaj npais vib xav xij uas tej no, university thiab master degree no koj cov mas lais master uas los yog cov pis nyas ej uas tej uas koj rau rau hauv, tiv lawm ib qho na. Mas kuv tias tam sim no yog xws koj cov mas lais koj cia li tiv university degree no no, ces mus xwb mas mus qab no ntxiv ces tam sim no koj yog neeg soj uas los yog tej nas lawm ces koj tiv rau ib qho mas yog tej nas uas nrog tus neeg, nrog ib tug tsis yog xam xaj Meskas, ho ib qho ces tej nas nrog xam xaj Meskas lawm no. Ib qho no ces yog yaj hab uas los yog, qhov no yog widow no ces yog poj niam los yog tus txiv xiam lawm na, los yog qhov kawg nkaus ces yog sib nyaj thaaj lawm no xwb. Ces thaum sib nyaj thaaj dab tsi ces koj tiv qhov no ntaus information rau, tus yaj tias sib nyaj thaaj koj ntaus spouse information. Ces qhov no ces koj tiv rau ib qho twg ces xws li tam sim no koj yog soj, koj yog soj ces koj cia li tiv rau qhov no xwb ces phaj los no ces me nyuam koj muaj tsawg leej xav yom, yog koj tseem soj tsis muaj me nyuam koj ntaus xum rau, yog muaj me nyuam tsawg leej ces koj ntaus rau no na. Tas li ntawd xwb ces koj yuav tsum npaj ua sau ib daim ntawv zoo, koj cov qhob mus no zoo no, koj sau tsuag tsuag tiv tsuag tsuag ces sai sai xwb, yog koj ua qeeb ces koj nyem continue ces nws rov qab mus rau hnab thib ib lawm xwb ces nws pheej tsis phaj no na. Ces koj ua sau rau daim ntawv cov qhob mus saum no na, kom koj cwj koj tiv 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 ua ntaus tsuag tsuag los ces pab mam li, ces sai tsis pub dhau 5 nas this ces koj mam teb continue no mus na. Ces nws lub plooj luaj lawm xov tooj na. Ok, ces koj saib kuv nyem li no ces nws, koj tsis yog ua qeeb li kuv ua qhia qhia ne ces nws sau tias server busy no na ces nws tsis laib lawm na. Ok, ces koj rov qab li ua dua no na. Es koj paub ntawd koj ua koj nyem kom tag mus ces nws mam mus phaj no koj. Ces kuv qhia li no xwb es neb mam mus sim xab mab seb li cas. Ok, bye, tsaug.